Ito woli dileto wolo mongotiyamanto lo mongotilanto. Dila ta pilayuwaliyo malolo lo mongotiyamulo, bo ta pilayuwaliyo malo wuduwa adati wawu buto Allahu Ta'ala. Niyatiliyo meyambo lahi hileliyo lo ta mohu-mohuwaliya ma mopotile, mongadi mola lo hutuba nika, ma aka-akajilo mola, wolo ma wubutalo mola buto Allahu Ta'ala tanu ma du'a-du'alo mola. Tanu mosaiya, mobarjanji, tanu ma poti-potihu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mongoditi olongiya, utiya mayi heiya, mayi lapata iloiya, to tala mongodula'a hadiriya. Mongoditi tawu data, utiya mayi huwata, mayi lapata iluwata, to tala mongodula'a basarata. Adati lo lahuwa, to huliya to ta'uwa, tayade aturuwa, mulo-mulo ode ta'uwa, dila bolo huntu-huntuwa, ati tayade mongobuwa. Tayade olo-olowala, mulo-mulo ode li kapala, dahayi olipata ati ti utoliya ngolala bisala. Ito botulu wali malah memulo-mulo. Adati lo hunggiya, adati lo hunggiya, tayade adiliya, dahayi olipata adita heposotingiya, wonu u hediduhiya, wito lamiyatiya utoliya. De buwa-buwa, debo mola minu ayuwa, na de pata li buwa-buwa ma ilahula. Bangi ma'o dalalo, donggo lo polileyalo, oli bunga lo ngo'alo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.